Ah, pvala hama ngona hamu ya hindri ni bo Wassoupe. Bidi ori, udo djeleza, udo djinspirime. Pvala hambe hamu lo niyo, la muheri djuwe si mafani wahaho. Ika ngizo kari usaidie, ri usaidie. Ka karina ushida, au tudo hembela ze. Hamu iyo, eporo pasha ya mvi. Hayo, ndo basi eporo pasha ya mvi. Ngwandzo nenda. Bosha Farantsa, ndjenda hone mbali. Bosha Farantsa. Sha bo ngodjo kana, yo nge bidi utewe djimbo, djo kana succès, lidjo shinda la muksi. Ngodjo shinda? Ah, atatala ila husu entsi yahatru ele ndiyo, ele ntsi ndiyo. Ehe, samba virishi. Mashaka madziro ndi yarimeo, harumwa ye twaifa lahatru. Ye baba Nuridi na bisi mama dhwamana wadiwo himatia. Ye ba nungare djuku kanda bi, émergence na yende. Harumwa le twaifa la Komori, ye masiwa yo mane. Narike batima, émergence na yende ndo. Juzi ripoti président ha milo ka kadja hundra. Kadja milo ka yeti raisi. Juzi ripoti mawakala wa milo ka raha kwati. Ye baba Nuridi na bi zipashi hawe etera, ya mali zini heli lekezi wa wale masiwa. Amasiwa yo maneko. Eh, pvala hamba le bundjilo ngilo ndi. Kasina bundjilo ye dimanche. Kasina bundjilo dimanche Hombwani. Djirafanye namna tuko fanya hata ridivio na narama basa oleme. Ewa, le bundjilo ngilo ye dimanche. Abo yo lewe kamso dje trompe. Eh? Mwende mada irongo hindri. Ewa, ye message inu, mimi ngi boho, yotsi pia, hayo sontsi pia, nambo bwe mashu ya ishie, ya bwe matsu ya gali. Sisi kwa bubula no ruwashe. Baisari le mewa, siri bubula no ruwashe, tabisho no ruwashe, ana suku mbuto bubula no ruwashe, na to bubula no ruwashe. Abenge heni mdru kawa ye zenongozo ngazi mhundao, nga bidi ya djitekeleze abo, hawindji. Abo mdru atsione haya hao. Wala mdru atsione haya, mdru atsione haya, mdru atsione haya kaunjona ka, ngamrio kamindo bula mdru. Na djeso tsi pia, baisara ngami asari ndjia, mbaza hurwa, rio ora. Aba, ngamandzo nende batsa, inga mdru ko hamba dje ha luha ya shizungu. Je vais à la bata. Eka mwandzo hamba ngami batsa, nukudjo kahamba. J'essaie de battre. Usome ce peuple comorien ndo. Ngami mghafilifu wa usome ce peuple comorien ke pri. Wala hamba ngo mwana mdaho. Ani mwana Mfarantsa bo mbaba. Awe? Wallahi. Ya uvira ndaho parce que bidi ori leze zendza wavira hata waka wasuli. Ndjavira Senegali. Non, ni harumwa avion mbaba. Avion. Ngapvo mdru ambo kala rufa djana dhwabu. Mdru wari, wala, ye udjuwa manu ngo hindri nusa. Ndjafanya djana dhwabu, ni harumwa avion.